Greenland is at the very top of the world. It's a unique place. Nunatsinni arsaattartut atugarisaat pillugit nunarsuarmi arsaattartut kattuffissuata FIFA videoliaa una. Impossible to maintain a grass pitch because of permafrost. Filmiaqqap nunarsuarmi tamarmi isiginnaarneqarsinnaanngornera nunatsinnut iluaqutaalluarsinnaasorineqarpoq. Usually played on gravel pitches. Uagut imatut pingaaruteqarpoq. Aap, takussavaatigut immaqa aamma ilaasortanngorniarnitsinni aamma nalilersueqataasutut akuusinnaavoq massakkut takutitassiaraannguaq una. Timersoqatigiinnermi ataatsimoorfiulersitsisarpoq. Timersornerup nuannissusaa tassa ataatsimooqatigiinneq kammalaatigiinneq. So we can improve our training and maintain the motivation of the young people. Arsaattartut sumiiffimmut allamut unammiartussagunik klubbiannut akisoorujussuummat tamanna immini unammillernartuusoq FIFA TV videoliaani takutinneqarpoq. Three times last year, they just quit their jobs in order to be able to play football. Suliffitsinninngaanniit feeriassagutta ilaquttagut ilaginissaanni arsarneq toqqaannartarparput. Una FIFA videoliaa iluaqutaasinnaasoq oqaatigineqarpoq. Nunarsuarmi arsaattartunut ilaqutariinnut aamma ilanngunniarnitsinni isiginiarneqarnerput tassani annertupilussuarmik iluaqutaasinnaavoq. Taanna sutigut tamatigut iluatigiuaannartussaavarput uagut. Soqutiginartorujussuuvoq. John Thorsen, FIFA filmiliornera nunatsinni, nunani assigiinngitsorpassuarni takutinneqartussamik arsaattartunut maani nunatsinni qanoq pingaaruteqartigiva? Arsaattartunut pingaaruteqartorujussuuvoq, nittarsaassinerup annertoorujussuaq Kalaallit Nunaanni arsaattarnermi. Arsaattartugut soorunami nittarsaanneqarunik aamma immaqa takusinnaanngussavaat, nå, ingerlaqqissinnaarpasippugut immaqa piffissami ungaserujussuanngitsumi massakkut killiffipput qaangerlugu. Taavalu immaqa aamma tassuuna piumassuseq suli annerusoq pinngussalluni arsaattarnerup iluani. Arsaattartut nunatsinni arsaattartunut siuariaataasinnaanissaanut matuersaatit ilagisinnaanerlugu imaluunniit? Tassami oqartarpugut FIFA-mut appakaakkutta siuariarneq annertoorujussuussaaq. Tungaanut kajumissaataavoq suli arlaannik ilungersuuteqarnissatsinnut aamma. Imaluunniit aamma imatut aperisoqarsinnaavoq, FIFA-na susoq nunatsinni? Tassami ukua filmiliortartut nunarsuaq tamaat ornigarpaat, isorliunerusut aamma takusassiarilaartarlugit, aappi arsarnermik ingerlatsipput ilaasortaanngikkaluarlutik atugassarititaasut taakkununnga qanoq ippat, soorlu massakkut takuaat liigaqanngilagulluunniit uagut ilutsinni ilaa uku ingerlaavartumik. Kisianni aasat tamaasa unammersuartarpugut, ukiut tamaasa illup iluani unammersuartarpugut. Angallanneq tassa taama ajornartigaaq. Soorlu tamakku arsaattarfeqanngilagulluunniit ivigaasalinnik, Qaqortumiit Maniitsumiittorlu eqqaassanngikkaanni, kisianni angissutsimik naammattumik ataatsimilluunniit peqanngilagut. Qujanartumik massakkut Qeqertarsuarmi aallartipput, taamaattumik angissutsimik naammattumik pilersitsiniarlutik. FIFA taamatut nunarput nittarsaallugu arsaattartoqarneq pillugu filmiliornera sutigut ilissi kattuffimminngaanniit sunniuteqarsinnaanissaa neriuutigaasiuk? Tassami takuneqartussaavoq nunarsuaq tamakkipajaarlugu. Taava aamma tassa neriuutigaarput FIFA-mi aqutsisut aamma qularnanngivissumik takusussaavaat. Taavalu aamma tassa takugunikku neriuppugut eqqarsalissasut. Okay, ukua arsarnermik ima ingerlatsitigipput, piffissanngunnginnerluni kiallaamik isertissallugit.